Sangma changsaba Indiani Prime Ministerko gronge, angni stateni ia koilani obostarang namjaenga, iako dingtangatna nanggen, koilako kuli pilna nanggen, ine changsaba an·chingni Indiani Prime Ministerko grongja. Bia na·simangna sakantinan ka·sagipa mande ong·ode, ia koilani obostako namatna sikgipa mande ong·ode, bia gronggenchim. Bilsi 3 bonchipa harpengrang. Chitti kingsakoba seatja. Policy ge·sakoba Dr. Mukulni sorkari tarija. Da bilsi 4 mamung kam ka·jaha ia Dr. Mukul. Uni ja·mano bia chingona re·baeming, Na·song MMDC baksa lekka sign ka·bo. Ia MMDC-ming lekka sign ka·ode, na·simangni koilako MMDC-na palode, chinga na·simangni koilako kuli pilgen. Ane sir da·o electionna skang re·ba. Ia Jaintia Hillsni mandeni kata sane. Una aganjok, dakode mai problem? Una aganjok, aiao sir, na·a u·ija. Ia MMDC mai na·a u·ijama? Una aganjok, angde u·ija, mai? MMDC-ara Mukul Mining Dikkanchi Company-sa. MMDC-de Mukul Mining Dikkanchi Company. Aiao sir, chingni koilakode botniko ra·genok iarangde.